Lege. Fēlīx puer Rōmānus est. Fēlīx dīcit: "Leōnēs nōn timeō. Ursōs nōn timeō. Lupōs nōn timeō. Aprōs nōn timeō. Serpentēs nōn timeō. Canēs ferōcēs nōn timeō. Aquilās magnās nōn timeō. Mūrēs nōn timeō. Vespertiliōnēs nōn timeō. Ignem nōn timeō. Neque aquam altam, neque flūmina magna, neque mare timeō. Tenebrās nōn timeō, neque tonitrua, neque fulgura timeō, neque ventum, neque imbrem, neque tempestātēs timeō. Viās obscūrās nōn timeō, neque latrōnēs, neque fūrēs timeō. Carcerem nōn timeō. Magistrum nōn timeō. Medicum nōn timeō. Gladiātōrēs nōn timeō. Mīlitēs nōn timeō. Elephantōs nōn timeō. Crocodīlōs nōn timeō. Mōnstra nōn timeō. Umbrās nōn timeō. Nihil timeō, neque animālia neque rēs timeō, nē Ferōcem quidem timeō. Fortis sum, audentēs fortūna iuvat." Subitō Ferōx appāret, Fēlīx Ferōcem videt. Ferōx magnus est, Ferōx terribilis est. Fēlīx clāmat: "Ēheu!" Tum Fēlīx celeriter fugit. Ferōx rīdet et dīcit: "Ō puer fortissime, scīlicet nihil timēs, facta nōn verba." Fīnis. Hoc, quaesō, lege. Probā atque subscrībe.